Hula, ami tilotiyango, tiloduwo tiliyango, wolo hila molango, biluhuto hilalango, bilanggalo hilamango, molayowa modiyambango. Banta payi bulayi, wahu tupalo lomayi, tupalayi to dutula, taluhu wawu buluwa, malo liyatuwa, lotutayi lopopalo, delohe lintalo, ode timo ipitalo, ode pini bubalo, ode hulawa putalo. Lengge ahi motiyale, taluhi Bui Bungale, wali li binte lo lale, talu de tibuwale, lipu duluwo lumale, lumonggiya lumontale, lumontale lumonggiya, to lipu duluwo botiya, mayi malo to ladiya. Tahuda liyombu mulo ibudu ma mobotulo, salamu ma podudulo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lai. Lai ai. Malu maiyo. Layi-layi'olo mayi. Malu mai ai. Layi-layi'olo mayi, botu-botulo lomayi. Kilage loli olango, ohuwayo to pobango, oluhuto pilodumango, to lale pilopobantango, dila bolo mohe'upo modanggango, huwayo bi'e-bi'elo, matoliyo motinelo, dila mohe'upo mohenelo. Ito dilalo oli bubuto, ohuwayo wadu-wadupo, to bungo lo luhuto, wonu adati motoyunuto, dilalo ta mohadanga mohe'upo. Adati huwayo ito dilalo molimelo, adati bi'e-bi'elo, dilalo monambao mohenelo, adati bubu-bubulo. Huwayo bubu-bubulo ma dilalo monangapo mohemulo. Toduwolo ito modiyambango, ohuwayo ngango-ngango, bo didu monambao monangango. Ti bule ti bulayi, ma ledungga mayi, ma pilopobotulayi, pilopotupalayi to dutula wawu popobotula. Ti bulayi titihumolo, ito ma popobotulolo wawu ma popohuliyolo lo pohuli lo umulolo. Tahuli lo mongodula'amu, podaha oli patamu, pihito ulabangamu, olowala u podiyambangamu, tuwoto ta Isilamu, mulo-mulo u mosalamu. Banta payi bulayi, ontade-ntade pomayi. Otile-tile pomayi, timile potuwotayi, potuwotayi odiya, huwade malo sadiya wolo banta muliya, mongopolombato mayi hadiriya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ti bulayi titihumolo, ito ma toduwolo, ma popohulo'olo to kadera wajalolo.